Tuchun Bawipa thangṭhatnak ah hi tlukin Pathian nih nunnak caan ṭha a kan pekmi kha thinlung ah chia in Bible study ti khan caan tawite kha lak ka van lak lai. I si tuchun nizan tihni in kan program vialte CBMC Leadership Training ah caan nuam caan ṭha kan nei kho hna i a kan cawnpiaktu kan saya Reverend Henry Van Ceu Lian zong kan sinah hong phan kho in nizan chun nitlak zong kha caan tampi kan caah la in cawnpiaknak kan tuah. Cucun tuchun ni zong thawngṭha a kan chim lai caah hin kan i lawm tuk timi kha a hmasa bik ah van chim ka duh. A taktak ahcun hi vialte kan program tlam a tlinter cucu kan Pathian a si caah Pathian cu thangṭhat lo awk a ṭha lo. A min thiang ka thangṭhat fawn. Kan saya hi theihfiannak ca dingah ka van tuah ta duhmi cu amah hi midang pi ah nan rel sual lai. A kaimi sinah cun tampi ka chim cang i, leadership a kaimi sinah cun tampi ka chim cang i, tuchun ah van theihternak tlawmpal van tuah ṭhan ka duhmi cu amah hi kanmah Thantlang peng Bungkhua, a pa Pu Khen Let i a fa, le a fapa mu. Cucu a nu hi Hniarlawn a si. Khi an ṭhannak cu Kawlrawn ah a si hmanhsehlaw kanmah minung misa taktak a si. Hi bantukin miphun dawtnak zong a ngei i Pathian a ṭanh i Pathian ram ca tiin lamkip in si theih khawhmi, hngalh khawhmi a si kha aho paoh nih nan theih pah ko cang lai ti kha ka zumh. I atu Chin Christian College, Chin College kan ti lai mu, the Chin College kan ti, cucu CBC USA nih a tuahmi zongah hin amah kha Executive Director tiin tuah kho ding zeizong te kha a lam van hawl i van tuah ding in ṭuanvo pek a si. Indianapolis ah hin hmaizarh in cun aa ṭhial ding kha an si cang. Le hi sianginn zong kha ṭha tein a van i tuah cang. I cawnnak zong voi hnih tiang an tuah cang i DMin program, Doctor of Ministry program zong kha thok dingin timhtuah a si, ready si cang. Cucu Kansas i a ummi Central Baptist Theological Seminary he khan hmunkhat te ah tuah ṭi ding a si. Cucaah hi bantuk rian lianpi ngei in Pathian nih kan miphun ca, kanmah miphun lawng si loin miphun dang ca zongah ṭhahnem kho dingin rianṭuantu Pathian nih a kan pek hi cu lawmh lo awk a ṭha bak lo, kan i lawm taktak ti kha chim ka duh. Amah cu an chungkhar in kan chim ahcun, an chungkhar hi vulei lei kan ti ko lai, ram rianṭuannak ah, ram rianṭuannak zong cu biakam hlun ahcun Pathian rianṭuannak si ṭhiamṭhiam lo ti. Ram rianṭuannak zong ah hin biatak tein a ṭangmi chungkhar an si. A u hi Pu Ram Kulh Cung kan ti, CNF i GS1 ah khan ṭuanvo a nei. Cucun C3K timi ṭhihruainak zong ṭuanvo nei i a tlaihmi rian hi a tam tuk. Cucun Chinland Council a chuah khawhnak ca ding i ṭuanvo neitu zong kha si. Tlamtling tein Chinland Council zong an ser khawh i Chinland Government zong ṭha tein aa ser cang i, nihin ni kan dirhmun tu cu kan ram kong cu chim hau lomi tampi nih nan theih i, biatak te thlacamtu, thlacampiak hna tu kan hau timi kha van chim ka duh. Cucun a nau Pu Adam Hei Hmung Thang hi Chinland Council Central Committee ah khan aa tel ṭhiamṭhiam i, amah bang hna hi Kachin ram i raltuk an cawn lio zong siseh, Kachin ram hrimhrim ah khan Lai ralkap, Chin ralkap kha an um ve hna i, cu ahcun upa bik hmanh kha, hruaitu hmanh kha ṭuanvo ngeitu zong a rak si. Le hi ah hin kan ram hi bantuk dirhmun um tikah, khi CNF camp, Victoria camp tu ah khan rianṭuan a hau cang tiin khaka hmun ah khan aa ṭhial. Biaknak lei in kan ti ahcun a pa u James Phunuk cu, Pu James Phunuk cu evangelist hmasa bik a rak si. Bo, Laimi lakah evangelist hmasa bik a si. Mi tampi nih khan upa deuh nih cun rak theihmi si. Cucun Pi Par Ci kan rak timi, biaknak lei i mi nih theih tukmi mu, Pi Par Ci zong kha a pa far a si, a ni a si kan ti lai. Cucun Thlantlang i a ṭhangmi nan caah cun nan theih bik dingmi cu Pu Aung Min kha si i, anih kha khi Thlantlang i khi vai ah cozah zung rianṭuannak ah khan upa zong a rak si pinah khan si cinthlaknak lei zong khan upa pakhat rian a rak ṭuan i, cucu mi tam deuh nih cun, aw, mino deuh nan si, nan theih har ngai men lai nain Thlantlang in a rami nih cun mi tampi nih rak theihmi si. Thlantlang zong inn ṭha bik a nei hmasami rak si. Le cucu a hnuah Hasia pate nih khan a inn zong an cawk i a kangmi ah khan aa tel ve. Le cuti bantuk cun theihternak a hmasa hin ka van tuah duh ta. Le atu lio ah hin CBC USA ah Peace and Justice Committee timi kha kan ram a buai ruangah an van thok i, cu ahcun anih le kei hi hruaitu ah kan cang i, kei hi director ka si, chair a ṭuanmi zong ka si, anih secretary zong si. Kan ram caah cun a thiamnak zong nih a tlinh, Pathian bochan tein zeikip te kha a ṭuanmi si caah nihin ah hin kan miphun nih hmailei zongah kan bochan taktak dingmi a lamkip in a si. Cucaah amah hi thlacamnak hrimhrim bawm cio hna sih ti zong kha van chim ka duh i, Bible study ah tlawmpal ka van kal ta lai i, Bible study kan tuah dingmi hi kan hnu zarh i Pathian kong kan chim ah khan zeitindah Pathian kan hngalh khawh timi kong ah khan kan chimmi te kha tlangkhat van tel ta ka duh. Kha ah khan Pathian nih kan sinah aa phuan ve ah hin Pathian hi fiang tein kan hngalh khawh timi kha kan chim. Le cucu kanmah nih Pathian hi kan kawl hlan ah Pathian nih a kan kawl caah khan ti. Pathian hi a um ko ti kha, Pathian a umnak kong cu kan chim tam ngai cang. Le Pathian a um i kanmah zong nih kan kawl ve kha hau i, sihmanhsehlaw kan hngalh khawh taktaknak cu Pathian kan sinah aa phuan caah, Thlarau Pathian in aa phuan caah khan kan sinah Pathian ṭha te kan hngalh khawhnak a si ti kha kan chim i, cucu Baibal chilhchan in kan chimmi si. Le cu kong he pehtlai cun Pathian lam tampi in aa phuang i, Fapa in aa phuang i, thilser in aa phuang i, cuti ṭhiamṭhiam in a thimmi hna minung Israel miphun sin zong in aa phuang i, atu ahcun Pathian kan sinah aa phuannak bik cu zei thla si ti ahcun, caan hnuhnung ah tiah vei nih Hebru cakuat ṭialtu nih cang, a ngan 1 cang 1 in cang 3 ah hin hitihin a rak chimmi bia kha kan van rel ta lai. Hlan ahcun Pathian nih kan pupa hna sin i bia a chim tikah profet kha a hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang in an chim ning cu a rak si. Sihmanhsehlaw tu kan chan, chan hmanung bik a simi chan ah hin cun kan sinah Fapa in a bia a chim. Amah thawng cun Pathian nih van le vawlei vialte kha a ser hna i, amah cu Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a thimmi cu a si. Amah cu Pathian sunparnak a ceu i Pathian he aa lo taktakmi kha a si. Cun van le vawlei kha ṭhawnnak a ngeimi a bia in a domhtlaih hna. Minung cawnsualnak kha a thenpiak dih hna hnu in vancung ah khin Lianngan Bik Pathian orhlei kam ah a ṭhu, a ti. Cucu Jesuh Khrih kha vawlei ah a rak chuak. Jesuh Khrih cu Pathian a si. Cucun Jesuh Khrih a nunnak, a rianṭuannak vialte le a thihnak le a thawhṭhannak vialte kha a donghnak bik kan ti ko lai mu. Chan hmanung kan timi kha hi Biakam Thar caan donghnak khi si loin Biakam Hlun i Biakam Thar i Jesuh Khrih a chuahnak ding a van phan lai ah khan cun tinak khi a hnu bik caan timi kha mu a si. Cu ahcun Jesuh Khrih cu hong chuak i kan lakah tlongleng, minung kan lakah tlongleng, rian a ṭuan, kan ca khamhnak rian a ṭuan i, cuticun thihnak a tuar i, teinak he tho ṭhan i, cu vialte cu Pathian kan sinah tling tein kan Bawipa Jesuh Khrih in aa phuannak si timi te kha tu chun kan Bible study caah cun chim ka duh i, Pathian nih thluachuah van duhnak kan pekpiak seh.